Phi pé ꞌnọng sau ꞌchớ ꞌhẹn táng ꞌhẹn ꞌchớ ꞌphai ꞌcọ cốm sai ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌSứ ꞌnị. ꞌPi ꞌnọng ꞌlạ ꞌhặc ꞌpéng té ꞌlạ ủng hộ Kim Cương. Té ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌMự ꞌnị ꞌmá kin lảu í út, í út hảư kin dú đin ꞌquá. ꞌMá ꞌcọ ꞌpi ꞌcọ ꞌnọng, ꞌcọ ꞌlạ ꞌcọ í ꞌcốn căn ꞌnhính căn ꞌchái. Úi, ꞌcốn ꞌmá ꞌhướn phua ꞌquái nả. Chó nả pỏng pé căn chắc căn. ꞌCốn, í tư phủ chaư ꞌhụ, ꞌnáng ꞌluôn phủ chaư pên. Í bít phủ chaư khắp. Ái ꞌhiạk pả săng khắp lai pay. Đấy, í ꞌluôn phủ chaư vị lý, í bít phủ chaư báu, í ꞌluôn phủ nổi tiếng ꞌnớ đê. Ăn ꞌnị phủ ꞌnáng ꞌnớ đê. Ừ, cái cảm ơn ꞌnị ꞌnê. ꞌMí hên ái ꞌhiạk suôn hên. Ái ꞌhiạk ơ? ꞌMí hên ái ꞌhiạk hưng ta hưng ba đaư. Ái, số mà nhắn ta chứ hên ái lo. ꞌSứ nả. Cả hai mà ái tai đâu, có nói cái tiếng nó. Thế à? Thế à, ái? Ái ꞌhiạk. Nó mà tứn lo, ꞌquái ꞌcọ mà tứn nó, khay tay nó siêu lo, thưa lo. ꞌNọng, ꞌnọng ꞌmá tham ꞌmứng đi ꞌchớ ꞌmá khảu pính nẳng ꞌmá khảu. ꞌMá tham bái ꞌlế, ꞌmá tham ꞌmí. Pay ăn, ăn ꞌmắn ế ꞌcốn. ꞌNọng tham ꞌlống ꞌnọi ꞌcọ đảy. Ái ꞌnị, ꞌcứn ꞌpứng pên ꞌnọng chếp ꞌnị. Chếp hả? Chếp săng ꞌhụ. ꞌSứ nả ꞌnhá ꞌmá đảy hảư tai thôi. Lắm tổ kính coi là chếp lòng bón. Trong tàu lòng bón. Nón ñu ꞌmắn ꞌnưng. Nón ñu ꞌmắn ꞌnưng. Phải khám chắc bác săng hả, bác biết. ꞌCứn hên nả bái tai thôi. Sụp phắng ải. Ái ꞌhiạk ꞌnhá ꞌmá đảy hảư tai thôi, chếp, chếp hên báu đê. Chếp, ꞌcọ. Chếp, chếp ꞌmắn, ꞌmắn chếp ꞌmắn nả, ꞌmí ꞌchớ ꞌmắn. Chếp ꞌmí ꞌcốn nả. Chếp ꞌmá bón thì ꞌhụ ꞌnhại ꞌmá bón đi. ꞌHụ ꞌnhại, ꞌtứ canh ꞌtứ khả, ꞌhụ ꞌnhại ꞌmá bón. Chếp ꞌnọi, hảư bái tai ꞌsớ mú ꞌvan đê, ꞌsứ ơi, kheng ơi. Bái tai ta ꞌnọng ꞌchớ đaư đê. Té bái tai ꞌva ꞌnọng ꞌchớ đaư, ô, ꞌnọ. Ái hổng hoa ꞌquá. Ái tứn. ꞌNhá ꞌmá đảy hảư bái tai đaư, hên ꞌva. Bái tai hên đaư. ꞌSứ ꞌnọi ꞌchớ đaư báu ꞌmí đaư. Ái hổng kiên đớ. ꞌMưa ngày dù đi chắc này. Ba mươi tôi phải ba ma thôi nói chắc xin này nó. Kiên báu màn nó, nó pá ẻ. Báu màn chắc này. ꞌNọng ꞌcọ báu màn pá tay à. Ha, chứ mà chắc. Báu ꞌmí phở báu bắt tay hắc mưa tưa. Anh này khắp pá tay này, pá tay kìa mà khắp. Pá tay à? Pá tay hả? Má chưn thăm pá tay ꞌnọng này. Mình biết, mình mát đầu tiên. Nó biết gửi mình đi ꞌnọng ꞌcọ màn pá tay à? Báu màn pá tay ꞌnọng. Hứ? Bóng ăn đó để sóng hú ăn. Bóng kèm. Có, thế mà bóng kèm. Bác ba bóng kèm bóng sóng hú hên bắn. Kèm bóng sóng hú. Nả tong ẻng ꞌnị té ꞌtếng cán ꞌnọ hả, ꞌhương ăn chăn, ꞌhương chăn, ôi, thôi, ꞌpi ꞌnọng ơi. Ôi, keng ꞌí, đỏ miếng ꞌnị ꞌnớ. Bác ơi, ꞌmắn bác quay ở ꞌnọng ꞌnhính ꞌmắn tập thứ hai, có cái chế ꞌí chảu ꞌnạ ꞌnọ. Ôi, thả hai cái chế chế pum ê cả hả mắc ꞌnị ꞌvới, ꞌnạ sơ ꞌnọ. ꞌÍ ꞌquá. Thả hai cái chế chế ꞌnị pum ê cả hả mắc mết ꞌnị. Cơn cũng có mắc cỏ. Mắc mết rồi, phảo ơi, ꞌnọ ꞌí ꞌnọ. Pum ê cả sớm khi lưỡng ꞌnắm ꞌnọ. Ừ, ꞌmen đó ꞌvới. ꞌÍ ꞌquá hai cái chế chế hưng đi ꞌnọ. Pum ê cả mắc ꞌnị đi. Ê, bác săng ꞌnọng phải là. ꞌNị, cứ lông ꞌnạ đé, ꞌnị đé hên đó. Ăn đi. Hả, xin. Thì nó có cái này. Ờ, mi é lo hên ꞌcốn ꞌsịt ꞌcọ tam sai dú, dú ꞌmự ꞌnị ꞌchạu ꞌcọ pay. Kin ꞌnứa ꞌcọ kin ꞌna. Cái bơ so song ꞌmí ꞌnhính ꞌnọi hên chắc sa khảu ăn ꞌna pay ꞌna. Ai ꞌtú ꞌna sa pay ꞌchớ đe. Ôi, ꞌmen ꞌcốn khắp hỉ ăn. ꞌCốn khắp hỉ ꞌnị ꞌmen ꞌna. Xin ạ. ꞌMí ꞌcọ báu báu. Tắt máy é. Tắt ý khắp máy. Tắt máy gì é. Đấy, qua, tắt ngày đây. Pá tắt bằng tờ é, ꞌcọ báu đả, chả ꞌmá chả đi cay cơ ꞌcớ ꞌnị. Pá tắt bằng tờ hả, một ý khắp nói ꞌcọ. Chả ꞌmá chả đi cay cơ karen ꞌcớ ꞌnị. Ăn đảy ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌCốn khắp thế nào báu? Hả? Phả phủ đi cơn bắt quay bàn phí được bỏ bà đạ. Hảo khăn nữa bà đạ nữa. Sao bác sụt gì bắt tắt hết ý bó chứ tắt ngày nó. Thành ơi, ꞌcọ sau răng té, ꞌcọ bó sao tắt ꞌcọ chứ pên hung đi. Ừ. Khêng bó ꞌcọ bó tắt sao tắt té đe. ꞌPi ꞌnọng ơi, au căn tỏn ꞌphắng đé lo. Ý à, yên nó là ꞌcốn nổi tiếng khắp ꞌmuôn, ꞌmí lai khổ lai ꞌnhé ꞌmặc ꞌphắng, ꞌmặc chủ trình nó. Ừ, ăn đi được quá, ăn đuông ăn mẻng san, kra kri, nả kra kri, nả. San đi lo, kra mẻng san nả. Kra kri. Camera mẻng san đi lo, kênh Cửu Nhai quê tôi nữa, coi lé kênh Cửu Nhai quê tôi. Camera. Cửu Nhai quê tôi, ừ. Ú, lo ꞌcốn. Thế cháu lo pay khắp á. Đi lo mẻng san nả. Camera mẻng san. Cơn ăn ꞌhụ khắp ꞌTáy ꞌcốn nả. Hả? Chôm khắp sả ꞌnọng. ꞌHụ khắp ꞌhụ ké tôi ꞌhụ, ꞌdệt ꞌsịt tay ꞌhụ quay thôi. Xin khắp sả ꞌnọng ꞌnọi ꞌnưng. Khay lo chủ kênh lớn nhất cứ ăn, cứ Cửu Nhai. Ý là mẻng. Cái nơi đó, ý đó, quay đó. Ý mẻng san quá. Mẻng san đó, camera mẻng san đó. Camera. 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 Camera hay là camera nó mẻng san đó. Hả? Camera mẻng san đó. Ủa? Song men, sáng thuyền hưởng hưởng ꞌcọ chứ ꞌmá quay sao ꞌcọ. Song men, sáng thuyền hưởng hưởng ꞌcọ chứ ꞌmá cầm quay sao ꞌcọ. Có ꞌo ꞌmá, báu ꞌo ꞌmá. Song men, hỉ đé. Hử? Song men, song hẳn khắm. Hử? Nó không biết thằng như hẳn rồi. Phạ then. Then then thôi đấy. Ý. ꞌCọ báu hên quan ꞌcọ, ꞌcọ báu so ꞌcọ ꞌnị cơn su lo báu ꞌcọ ổ su á. Pi ꞌnạ ꞌmá đé ꞌcọ đé nả su ꞌnặn ꞌcọ. Ôi, ꞌmen ꞌmí ꞌcốn ꞌnón gì đom ꞌnọi ế chắc ꞌcọ ꞌnị. ꞌMen ꞌchớ ꞌmưa ꞌcọ ꞌru ꞌnhính ꞌnọng ế hảm ꞌdặc ꞌnón ꞌcọ. ꞌMưng ꞌva ꞌsứ ꞌnặn ꞌchớ ꞌtếng ꞌcứn ꞌcốn điêu ꞌnọng pay ꞌhướn ꞌnớ, hên điện ꞌhứa đăng ꞌhướn điêu thôi. Hả, ꞌnón đi chăm đe. ꞌMí ꞌnhính dú bản ꞌcụ. Hả? Tún ơi, Tún ơ. Chắng ꞌmá băng xe là sam ꞌnọng ꞌmá ꞌmí phơ. Sao thăm cảm ơn dưa quá ý. Tún ơi. Nước dừa quá ý hả? Cái gì cũng ăn uống hết. Nước dừa. Ý. Nước, ai, cái năm tháng mà. Anh Tún, có dừa. Năm tháng sửa là sao hả? Năm tháng. ꞌMứng ꞌmá ꞌnặn ꞌcọ ai ăn ꞌnọng ꞌmá ꞌmen ăn đuống quay này. Tang ꞌhứ chắng ꞌmen. Khắp sả ꞌnọng. Tang ꞌnớ ta ꞌchí ꞌmen à, tang ꞌhứ chắng ꞌmen. ꞌChư ăn ꞌcốn ꞌcứng. Ai ꞌmứng ꞌna ꞌnọng đa. Sắt tang ꞌpá ꞌnọng ꞌnớ. Ai ta. Sắt tang ꞌpá ꞌnọng ꞌnớ. Ô, ha ba phi ba la, ꞌcốn đé ha ꞌnọng đa. Ai ta đảy ai ꞌnọng. Xin té ai ơi, ꞌchu ép in té ꞌnọi điêng phết căng ꞌna ꞌnhính ơi, sai ta ꞌháu thứ căn, lo ꞌmưa ꞌchớ báu kin khảu ꞌnặn ê. ꞌcứn, ꞌmí ăn ꞌnị ꞌdọ phén ꞌpo áo ꞌcứn ꞌnị. ꞌMí ăn ꞌnị té ꞌcốn ꞌcứn. Ê, ai ꞌcọ ꞌnhắng chứ năng khót pá bá đủng, ê nong đà, ai ơi, ꞌnhắng sương năng. Là quam chào đó những sáng đã đi kiểu. Sơ đa ꞌnị ꞌnị hua ꞌchớ ꞌcốn nả bá đà. Quý đang yêu. Sơ đa ꞌnị ꞌnhắng ꞌchớ hua ꞌchớ ꞌcốn nả. Thế nả. Một ý, pay ꞌtáng nó ꞌmắn hák pên ꞌsị đói nả. Ôi, ôi, nó là ơi, má bóng bánh, tê ai hám mong chờ. Tê nó, mình ơi, má bóng ꞌnị ꞌcứn nả là, cái cử chỉ ăn mình chô pi là. À, cắm ngô, cắm ngô. Chốn tên đó. Mưa xứ cánh răng xứ đi nòng đà ai ơi, đuổi sóng áo đàn nhắc đi, rú lắc cày, phó lét ta kiểu tên đó. Pi mưa na chính ngăn, ngạc nòng, sáng xếp quăng, hóm tê ơi, chú đà ai ơi. Ta bắp phải. Chính là cái này đủ bla, đủ năm mươi pem mà. Ai mưa na, đang có gió, mệt quá, có gió, có gió. Mệt quá, không có cái đó. Ép thân là. Phải bón này. Ý bên mùa đàn này cứ chứ ꞌcốn khắp ai ꞌcọ, ngắm ba ꞌcốn khắp ấy. Ui. Tắt điện thoại. Đơn giản, đơn giản, quay, quay. Pên ꞌcốn khắp ꞌva ꞌlạ, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌCốn khắp ꞌcốn ꞌsé ꞌva ꞌlạ. ꞌNgới ế khắp ꞌva ai à? Khắp khen, cái trong nó khen, nó khắp. Ừ, cái trắng ꞌnới thế này. Thằng mới chu này. Chu ai chu cái này. Báu sơ ꞌnọng ơi ꞌna, ꞌnọng ơi hả để ý đấy, nó nè nó. Ai, báu ꞌnọng cả. Chu ai. Hay báu này, cái này cũng đại phú. Chứ mà sẽ ba ing eng thôi à? Ờ. Báu chắc báu phải sao chứ chiều rồi, chiều rồi. Báu chu ai rồi. Kháng ít chứ này. Hả? Dạ. Cả chứ cái chữ nói rồi. Ý tệ ý ba cái này. Ôi, cái đấy rồi, đúng không? Nó khóc phấn. Cái này ai chứ ai hả? Ai mới? Ai mới chứ cái này? Hử? Ai mới chứ cái này? Mới phăng. Phua í ăn à? Ừ. Ồ, xin ꞌnọng chắng ꞌhụ đấy. Đi đào phua í ăn ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Khắp pay nè. Hả? Xin à, nó ꞌpi ꞌva khắp sắc cả nạ ai? Ô, đàn. Mà ꞌnọng bới săng có đấy nè, ꞌnọng. Ồ, nhắn quảng, bảo. Báu ꞌmí, báu ꞌmí, ꞌnọng ỉ báu ꞌmí ꞌchưa quảng, thao ꞌva. Quảng mới hả? Sính ꞌló chảu ꞌcốn ꞌnọi ꞌva ꞌmí phở tô ꞌnị. Chu hua ꞌmô sao ꞌva ổ. Sáng à? Sính ꞌló chảu ꞌcốn ꞌnọi ꞌva ꞌmí phở khắp ꞌtoi ꞌnê ꞌnị í yến ꞌnớ. Ôi, ꞌcốn chăn ꞌnhính piếng hả ꞌmí lai ꞌpo ꞌchu. Phải là khắp ꞌnọng ꞌnẹ. Em pha ꞌmí ꞌpươn ꞌnắm đom, đo đo ꞌnọng ơi. Pha ꞌmí ꞌcốn đom ꞌcọ ꞌchí đi hẳn đo yớ. Ba sơ lom ꞌtáng. Sơ lom ꞌtáng suốt rồi. Đi phải hả sơ đi sống hủy năng hiến chứ ꞌcọ. Mới hả sơ tè này na. Phải khắp sắc căn này na mà na. Đi là mía hả sơ mất tánh khẩu ꞌnắm đăng. Ôi, nớ nắng pên mà. Chảu ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương. Mưa ꞌnị lả lai ꞌcốn khắp ꞌTáy. Song ꞌva ꞌvạy in ꞌluống cha văn hóa ꞌpi ꞌhặc ꞌlạ tún khăn kin dú ꞌchiếng phả ꞌnọng ơi. Ta ꞌlé ꞌnhính đớt lay ꞌpi ai ꞌnhá ꞌhại săng ꞌnớ. ꞌChớ đa ꞌmưa ứn đảy pên chu ꞌháu chắng só thêm. Ôi, mình à, ơi. Í ꞌcốn ꞌTáy kiêu ꞌcốn ꞌTáy à? Hả? Hả? Í ꞌcốn kiêu à? ꞌCốn ꞌnọng ꞌtẹ ꞌcốn ꞌTáy à? Ừ. ꞌHụ khắp ꞌTáy à đa? ꞌHụ phắng à? Í ngắm ꞌchí khắp sáư ăn ꞌcốn ꞌnung sửa đường xí tương hả ꞌnớ? Ừ. Í ngắm ꞌchí khắp sáư ꞌnớ. Thành Cơn ý là ꞌcốn Kiều. Kiều thế hả? Không biết à? Ờ. Nếu là Thái thì muốn hát giao duyên luôn đấy. Ai ơi, hả bà, hoặc là anh là pin Bitcoin. Tê bảo nhìn sừng chạy điệu đó. Vì mứng chẳng cảnh là tốt tiên là cái phê má con ư. Cũng camera này sao là? Ta này ai ư. Còn chiều này chạy đi.